Karistà:ke rotiió'te. Wahón:nise' thonatáhsawen ne Kahnawa'kehró:non karistà:ke rotiió'te. 1850 shiiohserò:ten Grand Trunk Railway wahonhskóhwe' Saint Lawrence tsi kaniatarátie'. Né:'e ne Victoria konwana'tónhkhwa'. Tóhka niháti ne Kahnawa'kehró:non wahonwatíhnha'ne' wahotiió'ten'. Thó:ne ki' iá:ken né:'e ne kwah tontié:renhte' karistà:ke wahotiió'ten' ne Kahnawa'kehró:non. Canadian Pacific Railway ó:ia' sahonhskóhwe' ne Saint Lawrence tsi kaniatarátie', 1886 shiiohserò:ten. Né:'e ne ohthiio'kéha takontiià:ia'ke'. Kwah thóha kaná:takon Kahnawà:ke ontóhetste'. Rotitiohkowá:nen nòn:wa ne Kahnawa'kehró:non ahskwà:ke wahotiió'ten'. Iohsnó:re iá:ken wahatihsennowánha'ne' tsi kwah í:ken tsi ratitshà:ni, tánon' iah tehatitshà:nis ne è:neken ahatiráthen'. Iah tekarì:wes, sok nà:'a wa'thonré:ni'. Í:non Koráhne tánon' Wahstonhronòn:ke nonkwá:ti wahotiio'ténhsera'. Ne tho nón:we shontakahá:wi, 25 cents shes ratikária'kskwe' ne énska enkahwistà:'eke' enhotiió'ten'. É:so tsi iótteron tsi nikaio'tenhserò:ten, tánon' é:so rá:ti thotiia'tèn:'en. Sénha'k ki' ne onkwehón:we wahonon'wéskwen' tsi karistà:ke wahotiió'ten'. 1893 shiiohserò:ten, ó:nen wahontenenhrón:ni', union, ne karistà:ke rotiió'tens ronón:kwe. Ó:nen ostónha wahonataráta'se' tsi ní:kon wahonatkária'kse'. Tánon' 8 khok nenkahwistà:'eke' entá:'on enhotiió'ten' ne sewenhnísera. Shé:kon ki' tánon' tsi niiótteron tsi nikaio'tenhserò:ten. Tianontarí:kon shontónhskwen'ne'. 1907 shiiohserò:ten, 38 niháti Kahnawa'kehró:non Tianontarí:kon wahotiio'ténhsera'. Iahonhskóhwe' ne Saint Lawrence tsi kaniatarátie'. Tiok na'á:wen' wa'tka'nióhsken'ne' tánon' tónhskwen'ne'. Wa'tewatenoniánihte', wa'tio'tónhare', tánon' tsi ní:wa ó:nen wahskóhon akwé:kon tòn:sen'ne'. Rotitiohkowá:nen ne ronón:kwe wahonníheie'. Tsi iotenatá:te' ne Kahnawà:ke tékeni tekaiahsón:ton, énska ne tsi io'wharakà:ronte' ákta, tánon' énska ne Karonhianónhnha tsi ionterihwaienhstáhkhwa' ákta. Né:'e ne aietewehiahráhkwake' tsi niháti ronenhé:ion ne Tianontarí:kon shontónhskwen'ne'. 33 niháti Kahnawa'kehró:non wahonníheie'. Né:'e kí:ken ratihsennarónnion ne Tianontarí:kon shontónhskwen'ne' thotiia'tèn:'en. Joe D'Ailleboust, T.K. Bruce, Angus D'Ailleboust, Joe Lefebvre, Mitchell Delisle, Tom B. Jocks, Joe Deer, James D'Ailleboust, Tom Deer, Mike Adams, John Norton, Peter D'Ailleboust, Solomon Angus, Só:se Orite, Angus Leaf, Napoleon Lahache, Louis D'Ailleboust, F.S. Kirby, Joe Mitchell, Louis Deer, John Jocks, Joe Diome, Louis Albany, Louis D'Ailleboust, John C. Morris, Angus Montour, Joe French, Louis B. Jocks, Louis Lee, Andrew Rice, James Mitchell, James Goodleaf.